बच्चां का ये नहीं पता, इन्हें कोए मतलब नहीं है, कोए नाचो, कोए ना, दूसरे के कान का मारन उल्टा हटा दे। बाळक इतने खतरनाक हों हैं। एक छोटा सा बाळक आपणे दादा धोरे बैठ्या अर उसका दादा होक्का पीवै, न्यून तै उनका मास्टर आ ग्या। उसका दादा न्यू कहण लाग्या, "बेटे भोलू, लुक ले, तन्ने कई दिन होगे स्कूल में नहीं जान्ता, अर जान्ते थारा मास्टर आवै, तेरै मारेगा, लुक जा।" न्यू बोल्या, "दादा, मैं तो कोनी लुकूं।" "क्यां ताईं भाई?" "अक दादा, लुकणा तो तन्ने ए पड़ेगा।" "अरे, स्कूल में तू नहीं जान्ता, लुकणा मन्ने पड़ेगा? क्यां ताईं भाई?" बोल्या, "दादा, बात इसी है, मैं तो 13 दिन की छुट्टी ले कै आ रहा हूं, मेरा दादा मर लिया।" तो इतने कसूते बाळक हो रहे हैं आजकाल बात बणाण में। आइए, आंचल पांचाल। अर दारू पिए पाछै पीसे होगे खतम। उसने न्यू सोची, "अक भई, खाणा खाणा तो जरूरी है।" आच्छे नशे होरे, चालता जा सड़क पर कै। आजकाल थाणे भी इतने कसूते बणा राखे हैं, जिनमें कई ढाळ के बल्ब चसैं। उसने न्यू सोची, "अक यो होटल है, इसके अंदर चल।" स्यामी भीतर एसएचओ बैठ्या शीशा भीतर, अर वो उड़े खड़्या हो कै उसने न्यू कहै, "ओए छोटू, मटर पनीर की सब्जी अर एक बढ़िया रायता ल्या।" थाणेदार ने सोची, "आच्छा गा खाया भाई।" न्यू बोल्या, "ओए छोटू, तेरे को सुनाई नहीं देता? मटर पनीर की सब्जी अर बढ़िया रायता आण दे।" उसका उठ्या छो थाणेदार का, उड़े तै बैंत ठाया, ठा कै बैंत अर उसके धोरे आण कै दो मारे कस कस कै खेंच कै कड़ कै में। जब उसकै आच्छा चरमराट होया अर न्यू थाणेदार कान्या लखा कै न्यू कहै, "हाँ भाई, न्यू मारोगे तो थारे कूण आवैगा?" तो भाई, इसा जंतु पाए जा। एक आधा तो इसा हो है जो पहल्यां ए शराब पी कै, कर कै नशे में खराब कर दे, सारा सिस्टम खत्म हो जा। और एक आधा हाजिर जवाब हो है, बाजा बजाण लाग रे गाळ कै में दम्मड़ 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 दम्मड़। ओ न्यू बोल्या, "भाई, बंद कर दे।" बोल्या, "क्यां ताईं भाई?" बोल्या, "आदमी मर रह्या है।" वो नाचण लाग गे, फेर दम्मड़ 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 दम्मड़। बोल्या, "रै बंद कर दे इस बाजे ने, आदमी मर रह्या है।" न्यू बोल्या, "बाजण द्यो, म्हारे बाजे मुड़ झुका मर रह्या है।" तो इतने कसूते माणस हैं, जवाब तुरंत दें। आइए आपके बीच में।